In quate tchimwins, un carrefour. Il èst arivé à in quate tchimwins. Il est arrivé au carrefour. In paveû, un carreleur. Èl paveû boute al môjo. Le carreleur travaille à la maison. In tourniquèt, un carrousel. Èle a monté su l' tourniquèt. Elle est montée sur le carrousel. Dès cautes, des cartes. I djoue à cautes, il joue aux cartes. Ène bateûse di cautes, une cartomancienne. Ène bateûse di cautes su l' ducasse. Une cartomancienne sur la ducasse. Dès nwâres gurzèles, du cassis. Ène jate di nwâres gurzèles, une tasse de cassis. In papin, un cataplasme. In papin su s' èstoumac. Un cataplasme sur son estomac. Ène dèvise, une causette. Èle tape ès' dèvise. Elle discute. In trau, une cavité. Il èst tcheû dins in trau. Il est tombé dans un trou. Dès cindes, des cendres. Lès cindes du môrt. Les cendres du défunt.